Chyitdap é Wunbóng myû suwi banshoq, nguingón nrangza nyi kó shang gaq. Zaiwa Boqsang Hen Hap mai lompang yû lé o. Laiza TV mai Zaiwa Boqsang Hen Hap lé bat htoq mi nyí, napsûn 8 hkyíng mai 8 hkyíng hkyam jé, myinhtang dum 6 hkyíng mai 6 hkyíng hkyam jé, shit kyô byi nyi é nghut lé. Hkû-nyí lé gonhpyo má walu tang pé lé chumlut sêmûn mai shit kyô luî, sará myhí Chumlut Ban Tang mó shit tô é Zaiwa le kamo mûn Zaiwa gó kyang pé lé shit kyô ló byarang nghut lé. Ngò Lahpai Zau Du nghut lé o. Ahkui shit kyô ló râ walu tang pé gi, KIA masat 9 tapmó chyómbong gyè hpúng èq Myen gyè gumshem tap pé gi bik lhum lo é lu tang, Pajau Sha-it Yang gyeyen jong má htuqbang zè a wó byuq é yanmai wuîhke nyi é lu tang èq 76 dâm lé Tungbyu Mautum masat buinyì hen hap lé Myen gyè gumshem tap pé a kut é lu tang pé lé shit kyô ló byarang nghut lé. Wunbóng Mingdan Shanglot gyè tap gi, KIA masat 9 tapmó chyómbong gyè hpúng èq Myen gyè gumshem tap pé January lhotsan 6 nyí mai 9 nyí jé shoq bik lhum é hkyô wó sé yû é nghut lé. January lhotsan 9 nyí jé shoq Nam Ting èq Gwi Hka Myen gyè tap lé hting bik é má, Gwi Hka Myen gyè byuha tap lé gi KIA chyómbong gyè hpúng pé mai wó bik sing yû bê nghut lé. Ahkui u Myen gyè gumshem tap hkyam mai Hpakant wàmó hkaû shinggan wut mebu wut mù mingbyu wuì lé sok chek é hkyô, chek shî ló byuq é hkyô pé kut nyi lé wa, byu wuì shit kyô lo é lé Lusok Uru byarang shit kyô tô é nghut lé. Pajau Sha-it Yang gyeyen tabang má hpóng moq nyi é jong má guzán lé sû htuqbang zè a wó byuq é yanmai gyai wuîhke nyi é hkyô shit kyô ló é mai wó sé yû râ. Laî lò bê zân mai jong hkaû râ ra é chûng zè pé lé wui chûng chyâ é nghut kôlhang, gyeyen jong nghut é yanmai a wó wui chûng é hkyô myo myo dut huî nyi é nghut lhê. Ahkui u gyeyen tabang hkaû shut lhap myi a wó byuq é yanmai jongzo pé myi htú poî jé lo jáng suh gaq achê dut nyi é mù gyai wuîhke nyi é hkyô jong up sará myhí mó taî é nghut lé. Garum jaw ai lam hte seng nna gaw grai nan yawm mat wa sai. Maning maning hkan e nga yang gaw anhte ni nde ram lang ram rai nga yang mahkra kaji jaw, sep gaw gawng na hku anhte ni nga ai lang ra mat ai rai nga yang gaw dai ning lang nau jaw mahkra lu hkam la re hkan nga, dai Kyu na ni garum jaw, dai hku ya gaw anhte shi yang di wan mi hprat, wan mat lu mat ai rai dai ja hku. Ya hte anhte December sanpoi ni ngai gaw kai n yak ni kai nga ma wa la dai gaw, ya ndai sanpoi kaba mung bai du wa re gaw, anhte ni gaw ya wan mung bai n lu re, jang jak e sau e nga na e taw hku ni yak nga taw ga re. Jong hkaû má chûng zè pé lé laî lò bê zân má KMSS mai htuqbang byî é nghut é hkyô èq Gyerosang jong jé hpóng tô mù jong sará banshoq 38 yuq èq jongzo banshoq 310 yuq nghut é hkyô Lusok amai shit kyô tô é nghut lé. Tungbyu Mautum masat buinyì lé Myitkyina wàmó hkaû má pa hka mù yû é hkyô yû byi mù Myen gyè gumshem tap sû 25 yuq lé chê mù, Mautum asuya rap tum rûng má Manau nau é gonhpyo pé lé a kut é hkyô Myen gyè gumshem tap kongsi mû wó wuì taî é mai wó sé yû é nghut lé. Myen gyè gumshem tap pé uphkâng hî lo é mai Myen mingdan ting gyè tap lé ninghkap nyi é má Tungbyu Mautum masat buinyì lé tang u yû mù pyo poî hen hap pé a kut é hkyô NUG asuya wun Duwa Lashi La taî é hkyô lé châng é nghut lé. Myen mingdan rot malan wó é 1947 zân mai January 10 nyí lé Tungbyu Mautum buinyì ngû masat é guzán jé nghut lé, 76 zân byíng bê nghut kôlhang ahkui jé shoq tengmán é tarâ rap ra é hkyô a wó shi é nghut lé. Walu tang pé lé pán gyo yû é htâng gi, Zaiwa laiká pé lé dum chôm mhoq yû shâng yi. Banshoq bang nguingón é buinyì nghut sháng gaq. Hkû-nyí gi mhoqbun hkyuq lhum dum jé bê. Shí alhô gi haî kut nyi é alhô nghut râ? Haí jung alhô nghut râ? Nogùng htoq má zoshâng zo rayuq leq tô nghut râ. Nungmoq no a zúng wú kó lhú? No jî a jî wú kó hkaî? No jî jî le a ngón kó lhú? No jî jî le ngón dik é gaq. Laiká má hkâsu ga kâ tô é laq? Sará myhí nghap kyô râ, rago cháng wú râ lhê. Gambung gi nò gungdu htoq má leq râ hen ló ri. Haû jâng nò haû gi yhâng é yhumsîng hpó leq râ matú zim za yap tô byî ri. Nò haû gi gyai mé é nò nghut ri. Radàm dum nghap râ. Gambung gi nò gungdu htoq má leq râ hen ló ri. Haû jâng nò haû gi yhâng é yhumsîng hpó leq râ matú zim za yap tô byî ri. Nò haû gi gyai mé é nò nghut ri. Shí alhô mâ é zoshâng é myìng gi Gambung ngû é sû nghut lhê ga. Gambung gi nò gungdu htoq má leq râ hen ló ri ga. Haû jâng nò le zim za kut yhang yap tô byî ra ga. Nò haû gi gyai mé é nò nghut ra ga. Banshoq bang rago châng gyo mù le châng nghap râ lhê. Nò gungdu htoq má leq râ hen ló ri. Nò gungdu htoq má leq râ hen ló ri. Nò, nò, o, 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 nò, nò gungdu htoq má leq râ hen ló ri. Leq, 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 e, e, leq, leq, leq râ hen ló ri. Rago sê bê di? Rago sê bê nghut jáng shî hkyam má dum bû râ. Leq, le, e, e, le, leq. Gaî, dum châng râ. E, le, le, e, ne, e, ge, no, o, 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 no, no. Nò, nò, o, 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 nò. Gai, ahkuî gi sê bê nghut jáng, sará myhí taî é sû lé châng nghap râ lé. Banshoq rago sê bê nghut jáng, laiká dum kâ lo shâng. Myihkyet é ahkaû má laiká kâ lo shâng. E kô é dông lé shî su kâ lhê. E kô é dông, e kô é dông, e tiq é dông, e tiq é dông. Wú, sê bê di. A-ô má dum kâ râ. Leq kâ râ, leq shî su kut kâ lhê. Leq, leq, leq. A-ô má ralhum dum kâ râ. Nò, nò ngû é lé shî su kut kâ lhê. Nò, nò. Gai, laiká buk lé o lé o é laiká buk má kâ râ lé. Ban kâ bê nghut jáng, a-ô má byî tô é lé dang yán jo shoq hkyin kat aq. Gai, shî má wú râ. Nò hê jáng byî tô râ. Nò nò lhê ga, hká lhum nghut râ? Nò nò lhê luq? Nò nò lhê luq? Hká lhum nghut râ? E, nò nò lhê, jô bê. Gai, a-ô má ralhum dum wú râ. Nò gò akô luq? Nò gò akô luq? Hká lhum nghut râ? E, nò gò akô, jô bê. Gai, htâng ralhum. Nò zô lo lhê luq? Nò zô lo lhê luq? E, nò zô lo lhê, jô bê. Gai, shí laiká cham lé myang wú akô luq? Shí laiká cham lé haû ngû nghap lhê. Gai, châng taî râ. Haû, haû, haû. Laiká sadek hkaû má bo é laiká lé o lé o baú htê ahtoq zo dum nghap wú râ. Ban nghap jáng sará myhí rahá dum nghap shâng. No haû lé zô lhê. Radá dum nghap râ. No haû lé zô lhê. Sê bê di. Shí sû gi htê myhâng gyó kumlhá nghut lhê. Htê myhâng gyó kumlhá lé gi htê myhâng é mai gyó é dangcham má kat é nghut lhê. Dangké, nò gâ é pé, sû mù é zò gâ é, gè gâ é, lhê gâ é pé má kâ chung lhê. Mhoq râ gú gi shí gú nghut bê nghut kôlhang, hkû-nap mhoq laî ló é mhô-myi lé radàm dum chôm nghap shâng. Sê nghap bang lé nghap râ lhê, a sê nghap shî é bang lé rago châng wú to râ. Gambung gi nò gungdu htoq má leq râ hen ló ri. Haû jáng no haû gi yhâng é yhumsîng hpó leq râ matú zim za yap to byî ri. No haû gi gyai mé é no nghut ri. Radá dum chôm nghap shâng. Gambung gi nò gungdu htoq má leq râ hen ló ri. Haû jáng no haû gi yhâng é yhumsîng hpó leq râ matú zim za yap to byî ri. No haû gi gyai mé é no nghut ri. Zai zo jong kying má kahkyi tong ngun bu wut bang, jong kying ngun shám yang li wun luî, yhumsîng dan yom ho luî, yhumsîng laiká mai zo, yhumsîng an yû li ti tap sha. Zaiwa laiká pé lé ban mhoq yû é htâng gi, Zaiwa hkung ngui pé lé lhang dum chôm gyo wú shâng i. ܢܘܢ ܢܘ ܓܘ ܒܢ، ܣܝ ܢܘܢ ܓܘ ܟܘܝ. Kô lò byù mungkan htoq má lazaí lé zer gi, hkit siga kû mhoqmyi náng wó bacháng gyô râ. Mahkôn shî gi mhoqmyi lahkat nghut lhê. Hkû-hpyáng bang wa wa má sùm choq lo chung, yang ni chit dap lum di. Akang gi roq yang atum gi, asù mui é yang ni, kang lahau ming gi, wa yam ma wui lang yoq yang choq má. Ngau po dap lumui. Chom tai do ko dang ge. Nga chit noi. La shuo zan tha mungut kelang. Ngani laha lo ni zo ko ga dai. Meo ke ke ku lo thung hui lo mo ke la. Awu se pu shao dun lo. Ga dai lom do ko ga. Ke al awo zum zo. Wo ro tu mo. Ning dai lum dan awo son muro. Lo nan hrzang mau ba. Keseguran u. Shuo zan hema dum dau lo na ura. Okun ngani lo zo zo lui akang go. Chin noi nga Chin noi. Gang ra king dum che ba. La shuo zan tang ma. Nga ning dum hui lum go. Hau kun jang nga ning up Piu zui nge go. Chin noi nga, chin noi. Gang ra king dum che ba. La shuo zan tang ma. Nga ning dum hui lum go. Hau kun jang nga ning up Piu zui nge go. A Khon e, nga la pia le jik ni, bai sho nang a pi am bo. Hi pia ka nang nga a bo zum zo lo ra mo na. La shuo zan tang ma, nga ni dum hui lum jang, a se lum lo ra se. A kam, a kam, nga ni hi pia ma a bo ni zo mo ka lang. La shuo zan tang ma, dum ni zo go ngo. Madat tang lang tai lum do bo wa. Nang ka to mi ba lu. Khe, yal a wo zum zo, wo ro tu Chin noi nga, chin noi, gan ra king dum che ba. Leh sua zan tang ma, nga ning dum hui lung go, hau kun jang, nga ning ip piu zui nye go. Chin noi nga, chin noi, gan ra king dum che ba. Leh sua zan tang ma, nga ning dum hui lung go, hau kun jang, nga ning ip piu zui nye go. Hau kun jang, nga ning ip piu zui nye go. Nang dai tang choi wei tie, no ma bo ni doro. Iku ning gu dumo apo kio kom awoso. Mitik rimai dumoi, iku awam dai dumoi. Dumo nang gu misai lelu. Miang dik beu, pansho bang kum du wang zang ni a ge kai. Mit kau ma bun di ni a. Zong wan lo bin chang nang wi ei. Yum tu i kun ma ge wang a ge kai. An miang hui lum me king gen miang dik beu. Zong wan lo bin chang wi ei. Sat dam dian lai biu beu. Yum tu i kun kau ma wang bau mu zi ni cha beu. Bin chang lum nang wi ei. Au wo hui lum ge lang min ma wo ngi lum chang. I ram pian lai biu beu. I kun kau ma mi zo ji shang e mi lui shi kut cha beu. Bin chang nang wi ei. Hui lum pui ni ma lai lo beu le meng lum kun shang. Yum tu i kun ma ge wang a ge kai. An miang hui lum me king gen miang dik beu. Zong wan lo bin chang wi ei. Sat dam dian lai biu beu. Yum tu i kun kau ma wang bau mu zi ni cha beu. Bin chang lum nang wi ei. Au wo hui lum ge lang min ma wo ngi lum shang. I ram pian lai biu beu. I kun kau ma mi zo ji shang e mi lui shi kut cha beu. Bin chang lum nang wi ei. Hui lum pui ni ma lai lo beu le meng lum kun shang. Sat dam dian lai biu beu. Yum tu i kun kau ma wang bau mu zi ni cha beu. Bin chang lum nang wi ei. Au wo hui lum ge lang min ma wo ngi lum shang. I ram dian lai biu beu. I kun kau ma mi zo ji shang e mi lui shi kut cha beu. Bin chang nang wi ei. Hui lum pui ni ma lai lo beu le meng lum kun shang. Jit dab e Wunbong miu zo wi e, kunying le Zaiwa boqsang hen hap le, shima lo no do bra ngot le, Laiza TV le wum wo bin ye, jit dab e Wunbong miu zo wi bansho bang, ngui ngon wang zan ni go shang ga o.